Angu buhangu, dangu riki mata mbaha etinda ba ta patomangu ngarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Mala tamaya. Malangu pandou malanggau dou Miri Ala Ama ma maninggu la awangu majangga, Ama ba wamanggau la tamu na i Miri Yehu Karitu. La rehina yana Miri, buhang manya kala patingi rongu na pulu peka lii panaumu. Ya ba tuna ma monunggau mata rua kau nduktunda kipir ma manu aru kama dangu na mamatua. Lalu panggarabia na parongu ma la rehina yana. Dangu pawili etingu na ma makataku ya, dangu kau papeku aru kama ma palaku ya la dalu na bawa mukama. Pulu peka aru Miri, ningga makala waji la patingi rongu na pulu peka lii panau. La tamu na i Miri Yehu Karitu ma karai kau dou Miri Ala Ama ma maninggu la awangu majangga. Amin. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu, na pulu na padihanda la rehina yana, welingu la buku wasiat. Na pingina, ambu mangadatu papamannanya na kanduamu. Na kawunga Samuel, la kawudu 19, la mata 1 lupa la mata 7-na. Taka i Yonatan na pani mannya na mahamu rukuna i Daud lai Saul. La mata 4. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Hau tanda maluhamu ba ta luri pakanduangu. Jia na laku warunda jaka ta handuka. Jaka jia ya, dangu ma anguna. Ta foto duangu wada. Ta pakariangu manu, tanda na ba ta pakanduangu. Kandua na malanga taka, jia ya na mani manunya, jaka ta handuka. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. I Daud, ninya la luri mayila. Pare rukuna na ba na karaunya eti pare na maramba Saul. Pameti maya badi wana. Taka i Yonatan na ana nai Saul, dira pakanduamu ha dangu i Daud. I Yonatan na kahiri ya i Daud la hangga amana. Na paninya na hamu nai Daud ba na ndula ya la papakakuha da tau Filistin. Pandulangu na padiamo mu na mananyai i Daud. Welingu lai Yonatan haatu ana nai Saul tau ma karaunya eti Daud la papameti. Ia na hau tanda langa taka dunya na pakanduangu paweli etingu. Ba nda na hili mangadatua i Yonatan la pakahiriya na kandua nai Daud, kanadu ba na pimanya, nda ningu njala nai Daud. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. La dalu minda la luri parimbu, la pinu tana yana, dira monu muhada etinda, ka ningu kandua lurinda, mapaweli etingu la pandulata. Na luri pandulangu nda jia paku ba ta luri panjonja panjapangu malanja dangu ama. Taka mata ka ta pandulangu, palo opangu ba ta paninya hamuna na angunda palatanya la mapadeningu. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Ia ba tu nanu, mata ka ta luri papiakangu manu la papaninya hamu na angunda patau. Dutaya na matanji. Mata ka ambu ta luri kaliaka dangu paakanya na angunda patau. Amin. Mala tamaya. Halamanya ka Miri la patingi rongu na pulu peka lii panaumu. Ma monu kau la tamu na i Miri Yehu Karitu, ndulu aru kama la dalu ba ma luri la pinu tana yana. Mata arua la dalu male-male jangma, kau pamaka aru kama Miri la palaku na pulu peka lii panaumu. La tamu na i Miri Yehu Karitu, ma monu kau. Amin. Angu buhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Hupuna la yana na pulung na padihanda la rehina yana. Ambu marombadu la pa like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehina yana la angu buhanda bunda baraka da tau nda pawai la Miri dangu da marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu, nyuta ba ta marianga pandulangu, la dalu ba ta bo baruya na pulu nai Miri, dangu ambu anda la ikabi. Matawa ka na papurunda wai mangulu wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.